Say onseblay a mansalita ya mangi-announce ya award, anggapoy arum, si Commissioner. Masantos ya kabuasan ed sikayon amin. Say akala ya Most Vakulaw Player ed sayan pagalaw nen Kapitan. Anggapoy arum, si LeBron James! Wadya manaya may award, agi balibali, singa labong. Agi mantulak. Manames ka la ta mangli ka animal. Ambanget! Buisit ka, ikal ka dia. LeBron, congratulations! Sikay akala ya Most Vakulaw Player Award dia ed pagalaw nen Kapitan. Anto ray preparasyon mo ta pian natalo yo ray Miami Kagit? Dakel. Antam, kagapo to ni labat yay liga, antak la ya sikami manchampion. Ta aray kalaban mi, makakapoy ira, agara makausil. Siguro, agara mamangakay pising. Dapat, no onyay walay paligan nen Kapitan, mangan kayoy pising, mangan kayoy bangus ya nanlapud Binmaley, mangan kayoy, agi alingwanan ko, anto la man. Aman, anunotan ko la, mangan kayoy puto ya nanlapu ed Calasiao, insan, siyempre, tupig ya nanlapu ed San Fabian. Aman, masamsamit ira ra man! LeBron, antoy sikritom akin kasi et no ombabatik ka, maples ey? Eh, magano ta anggatel? Nen ogaw ak ni kasi, lanang ya mantatakew na labong, insan amay akanggawa, usilan to kami. Siyempre, ombati-batik kami ya maples, ta pian agto kami nausilan may akanggawa. Katon onman so sikrito, katon maples ak ya ombatik. Sakey ni katon maples ak ya ombatik, takewan ko may tatay ko ya barya ed pantalon to. Insan no naerel to ak, ombatik ak ya todo-todo, amay agto ak naerel. Ta no naerel to ak, sisiplatan to ak. LeBron, antoy naibagam ed saray fans mo? Grabe ray fans mi. Salamat ed suporta, aray true fans. Pero dakel met so mifa-fans labat. Natan labat ira fans nen champion kami la. Insan shout out manaya ed saray angiter ya plus 2 tan plus 3 games. Gunggona yo. Sigurado atalo kayod pustaan. Pero say importante, champion so Lakers. Champion tayo!